ꞌMí ải ꞌcọ sắng khỏi đi. ꞌHướn ꞌcóng ta. Cả ꞌmí ải ꞌcọ ꞌmá ꞌtoi ꞌlẹo ꞌnớ. ꞌChua ơi ꞌnọ. ꞌMá ꞌcọ cáng ꞌvạy ꞌhặn, ꞌmá cáng. Ê, ꞌchua ꞌhặn đa, ꞌchua ꞌhặn. Nó em seng ꞌcọ ꞌmá. Ê, khắp seng đa. ꞌCốn khăn pha cúi ải seng. ꞌCốn ꞌnớ ải ꞌnớ. Khi nói ꞌnớ ꞌnọ. Dê, khi nói. Pay yu tăn ꞌnớ, ꞌmá ꞌcọ ꞌnớ. Hả? Mun hỉ lo. Hao ꞌnọi ꞌnớ ꞌí ꞌcọ. Ê, ải ơi. ꞌCọ ꞌva ꞌmí phải sớm ꞌnọi chảu. ꞌVa ꞌsịn ꞌquá. Ê, ải ơi. ꞌCọ ꞌva ꞌsáo ꞌtơ ꞌmá ꞌtoi. ꞌChua ơi ꞌnọ. Kéo ꞌí ꞌnọ, sắng ꞌí. Khắp ꞌcốn ꞌnị ꞌcọ ꞌmá kỉ ꞌquá ꞌnọ. Khắp ꞌcốn ꞌnị, khắp ꞌcốn ꞌnị, khắp sắng. Mai, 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 sau ꞌnọ. Ê, ải ơi, ꞌsáo ꞌtiêng pay tơ. Sau ꞌcọ ꞌtiêng ta ải ꞌlẹ kiêu. ꞌTua tuôn báu ꞌva ꞌlẹo ꞌnị. Sơ hin téo kiêu. Ê, ải ơi, ꞌsáo ꞌtiêng ꞌmá ꞌnạ, ꞌsáo ꞌtiêng ta pi đa. ꞌLẹo ꞌlẹ ải ơi, ꞌsáo ꞌtiêng pay cứ ꞌcóng. ꞌHan ꞌlới ꞌsáo pay ꞌtiêng ta ải seng, seng ꞌtố ꞌlẹo ꞌlẹ. Chang. Ê, chang. Ôi, pi ơi, ải ꞌsội. ꞌChớ ꞌnọi cai ꞌmo ꞌchớ tô. ꞌChớ ꞌnị hả, ꞌchu chăn ꞌnị ꞌnọ. Em chang ꞌsứa ꞌnhính ꞌsịn ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnị ꞌnạ. ꞌChu hả ơi, ꞌmen đin ꞌsứa. Ôi, chang khắp ꞌcọ. Ải ꞌkị tơ ꞌnị hả, ꞌchu ꞌnị hả. Ôi, ꞌchu ꞌnị hả, ꞌchu ꞌnị hả. Ôi, chang khắp sắng ꞌvạy. Ê, hên ꞌtẹ. Ải ơi ꞌnọ. Ôi, ải ơi, chung quang ải khắp ơi. Păn ꞌnặn ꞌmá khắp pên. Quang ꞌmá ꞌquá ải ꞌmá khắp ơi phủ pà cùng. Đin ꞌmướng ꞌnị tai mết ꞌlẹo ꞌnọ. Ôi, ải ơi, ải ơi, ꞌnăng ꞌnhắng ꞌto pà tết khe. Kinh con ꞌmá khớn măng. ꞌNhính ꞌquá ꞌchua ꞌlẹ đăng ꞌtố ꞌnọng đi. Ải ꞌcọ sung chaư. Ôi, ải ơi, ꞌcốn pà. Quay lại. Bưng quay lại. Điện con cứ đít ꞌo ꞌmá. Cái này hả? Cho nó nói nó. ꞌChua ơi, ꞌva ꞌmá ꞌto đin đó, pay pên ngả quang lương lai. Cái này ải ơi, ꞌmo ꞌneng, cái này ꞌmá lưa ꞌheng. Cái này ꞌnọng ꞌnạ. Hao, pi ơi, pà ꞌnăng đin ca đen, ꞌmá ꞌlốm piêng yau cơn đê. Ải ơi. Ê, hao ꞌva chang khắp đa, ải hả ꞌmá păn ꞌtẹ ú sai. Ê, ꞌnọng ngắm ꞌhọ đa ꞌtẹ, pên ꞌmí ꞌhọn sai. Tắt ꞌvạy ꞌquá ớt gà, ꞌlạ ꞌmắn đé. ꞌChua ꞌva, ꞌtếng ꞌcọ hên ꞌnọng ơi ꞌnọ. Tăng ꞌnọng ꞌnô, tăng ơi. Ôi, tôi, nà ải ơi, ꞌnọng cái sang hả, phải. Ôi, tôi là, pi khăn ơi sang hả, pên máu à, ꞌnọ ꞌnọng. Ải tô ꞌmá đa báu. Ôi, ꞌnọng, ꞌnọng ꞌchư sai khắp. ꞌNọng hák đa, ꞌlạ ải ơi, bác kẻ ꞌchí ꞌmá quí ải seng, ꞌsịn ꞌnọ đi ꞌnọng đa, ải ơi. Ôi, hao ꞌva, ải ꞌcọ ꞌchí ꞌmá đảy, ꞌtẹ ꞌnọng ơi, ꞌpưa ꞌmí ẻm ꞌmắn ải ꞌcọ ꞌchí ꞌmá đảy ꞌmá ta. Hao ꞌva ꞌchọ cảm ơn ꞌnhính ꞌsịn ꞌnhính đa. Em ꞌnọng ꞌsứa lan cốm. Pú ꞌtẹ ꞌnọng ꞌnhính ꞌsịn ơi. Hao ꞌva ải ꞌmắn ꞌcọ báu ꞌchư pên ꞌmí pú dú hút chaư. Sa hao ꞌpéng hả. Ôi, ải ơi, ꞌnọng ngắm ꞌhọ đa. Ải căn ꞌva cúi ꞌcốn sương. Ăn ꞌnê ải căn sai ꞌcốn điện. Chang pá cái ꞌnị ꞌnọ. Hao ꞌva ꞌchọ cảm ơn ꞌnhính ꞌsịn ꞌnị chang ꞌsáo haử ꞌchu cáu đa, seng ꞌnị luông ꞌmá ꞌchớ hưng hin ꞌnặn ꞌnị chôm chaư ải haử. ꞌChớ ꞌnặn ꞌnọng ꞌsịn ơi, ꞌmứng nhăn ꞌhọn ải ꞌmá sa haử cứ bón đèn đủ. Khi đó ꞌquá hao ꞌva ꞌhọn ꞌchu ꞌmá sa haử. ꞌChu cáu ꞌchớ hưng hin ꞌmá, hao ꞌva báu ꞌmen ꞌnọng ải ꞌmắn ꞌcọ hao khắp chả pé mú pứng phung bản. ꞌVa khe ải seng ꞌmá khắp ta, pan ꞌnị pên đá ꞌsứa hưng. ꞌSịn ꞌnọ đi ꞌnọng hák ơi, ta đảy phi hay. Lạy nín ꞌnọng ải bà đô, ải, ta phung pa ꞌchu ꞌnạ, ꞌnọng hăng chết tai, pết ꞌsịn ꞌquá, hao ꞌva ꞌnạ. ꞌPi ꞌnọng đi chấm cần đéo đó con à, con ải á. Chọc chaư đó. Ải chăn sai, ải ꞌcốn đi chăng ổ, ꞌva ꞌsịn na kiểu, ꞌchua đúng ꞌmá ꞌquá con. Bác kẻ ải pay ép tức tông Hà Nội pan đi đa ꞌmá hin ꞌquá, bác kẻ ải pay hí bản cứ ꞌmướng đaư tàu. Hin đê ải seng ꞌmá ép ꞌnọng, ꞌsịn ꞌnọng ꞌmắn ꞌsịn ꞌchu đin pan ꞌnặn đô ꞌnọng hương. Sư ꞌnặn ꞌtẹ a la, ꞌnọng ơi con ꞌnặn ꞌsịn ꞌnị ꞌmí ꞌtẹ đô ải ꞌnọ. Sư ꞌnặn ải ꞌcọ hao ꞌmá tăm kháo dạy, sa haử ꞌpéng a ꞌchu. ꞌSịn ꞌnặn ꞌnị ꞌnọng hák ơi, chả ải ỏn ꞌmá kháo đa. Nà ꞌva ꞌmí ꞌchu phủ quí ải seng đê pua đáo ơi. Ô, ải ꞌva, ꞌsịn ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ, hao ꞌva pua ꞌpéng dú tăng pua, dú hiếng ꞌpéng sàng. Ải seng ꞌnị ꞌchu cáu ꞌlạ, em ꞌnọng ꞌchớ cáu nhắm. Ăn đi bơi, em ꞌva ꞌchí pay choi ải, ꞌchí pay choi mến ꞌpéng phua ꞌnọng. ꞌVa ꞌchí pay choi ꞌchu cáu ꞌlạ, seng ꞌnị kháo ꞌnặn nhăn coi pay hinh năm lăng ải ꞌnớ sai sương. Ải ơi. Ải, ải, sai, ꞌnọng bác hơn à, pay tai kin. Nó đã sang ơi, nó cái bê. ꞌNọng chơi, sáng sớm muốn con ꞌnị ꞌnọng ꞌnạ. ꞌChớ ꞌnặn ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌva, thế với ꞌchí au ꞌpéng, đó ꞌva tránh pay tì. Là ꞌva kiếm ꞌngấn lai hỏi. Nhìn nó nên ꞌnọng hák ơi, ꞌchớ ꞌnặn pay hinh chang. Này xác khỏi pay kiếm ꞌmắn, pan ꞌnặn ꞌnạ, ꞌchua lên. ꞌSịn ꞌnị ꞌmí đai ꞌnọ. Luông sông hao nhăn coi cáu chà, diệt nhăn tạo đài. Tin ꞌnớ ꞌnọng đa, ải ꞌchu cáu chướng, ải ơi. ꞌChí ꞌmặc ải ꞌquá, ꞌva ꞌchí ꞌmặc ải khắp ꞌnọi ꞌnưng ꞌmá cái nào, khắp, khắp. Chứ ꞌva ꞌngấn ta ải seng. Ừ. ꞌVa cái nào khắp, cái ꞌnọi ꞌnưng ꞌmá, ꞌchí pay cá ải seng. Chứ để khác nhất sắng ꞌnọ. Kháo ý gắn đã sáng đó. Bà bác sáng ải ꞌtẹ ải ꞌcọ tiêm mỏng. Ải phải nó sáng ꞌmắn song ꞌcốn đảy nên bà bác sáng là ꞌmí ꞌchu ải ꞌchí haử pay chết ta lại. Nè. ꞌNọng nghe ang đàng, buồn nó nghe nó. Pay ꞌhướn ꞌnớ ải ꞌmắn ꞌcọ tiết chú hút xuân, phía ꞌhướn khuôn đàng. ꞌSịn ꞌnọ. Ải pê hơn nét ꞌchu à cả. Con sương nắng tan ꞌnọng ải đang tan phần. Tàu ni lấy pay đá song. Căn ꞌchu đi đó ải ơi đuổi song hao y là. Xin, ải seng. ꞌNọng ꞌmặc sắng rồi. ꞌNọng ꞌmặc sắng rồi. Ải seng, ải coi của nó còn, nó cứ tạm đi ra. Nó mắc sắng. Sắng ꞌmí ꞌchu tỏi yên ạ. Bái sắt là mớt nả. Mớt nả đé, au ꞌí, em au ꞌí. Ăn đó, bớt kia. Au, ꞌnọng pên ꞌnhính ăn đé, au ꞌí, au, au. Báu ꞌphạ đé, au ꞌí, pên đé, báu ꞌphạ, au ꞌí, ꞌvạy kinh nghiệm đé. Pên nả, nó pên hẳn nả. Au, au ꞌí. Qua ꞌnọng nả hảo khăn nả. Au nẳng ai, au ꞌí. Au ꞌí, au nẳng ai. Au, au đó, au. Au đó, em ꞌcọ. Sụp qua ꞌnọng nó pên hẳn. Xin à, pên hẳn ꞌcọ ꞌnọng, au ꞌngớn au đó ꞌcọ ꞌnọng, au sau. Hẳn tiêu lắm. Nó phải giảm ai, xem nó thay nó. Khé điện má là 3 phút xe đó. À, biết rồi, có kết bạn Zalo ai đấy. Ừ, kết bạn nó qua. Kết bạn nó qua. Cái xin được khai đặt tít sẽ là, là khé hả ai là. Ơ, đảy. Cỏm deng hảư ꞌnọng, ꞌpứng ꞌnhính đắc khé đảy ꞌnọng ꞌcọ ꞌnớ. Bảo cái sao ꞌmựt khảu ai ai thế. Ờ, sao nói? Bảo mít bảo chứ ꞌmựt khảu sao có ꞌnớ. Báu đảy khé đó. Inh ꞌchu ꞌnọng, ꞌnọng ꞌcọ pay pơk khóa ꞌmựt khảu ꞌvạy ꞌcợn đảy ꞌcọ ꞌmí chảu ăn ꞌva ꞌnê. Bảo mít đó, bảo sao ꞌhụ là. Chả đảy mít đó. Dản ꞌmí ꞌchu khé ꞌva bảo. Cảm ơn ý xin ngắm xong. Ờ, biết rằng để ý nè. ꞌCợn ai ai ꞌnị ꞌmí kỉ ꞌchu đảy bảo sao ꞌnọng én ăn. Ú, ꞌchu ta ý đó ꞌquá. Sao sườn đào đấy nó. Nên nó có 26 sườn đào. Sườn đào hăng. Pet. Sáo sưn đan, báu ꞌchí ꞌtóng eng ăn ꞌquá. ꞌMí ꞌchớ chảu ꞌcọ đắc ꞌlứm sia đe. Ú, tai ꞌquá, sáo đe. ꞌMí ꞌchớ chảu ꞌcọ đắc ꞌlứm sia đe, ꞌchu cáu đảy ỉn ꞌlẹo ha ꞌlứm sia đe, pay pé ꞌnăng ꞌlứm ꞌchu cáu ꞌi sia ꞌlẹo ꞌcọ ꞌva. Bảo ꞌva ꞌmí ꞌi sính tớn ꞌnăng ꞌhụ đảy ꞌquá. Báu tớn ꞌnớ. Pên lăng khửn ꞌcọ, nó pên ꞌquá. Hả? ꞌQuá hên lăng khửn nó hên đó ꞌquá. Tô hơng năm sam pi, món ꞌnọng ꞌnhính ꞌcọ đảy, ꞌnhính ꞌnớ ꞌchua ꞌcọ đảy, đang ta ꞌnọng ꞌnớ. Khắp ꞌchu cáu ổ, ꞌchớ ꞌnọi ꞌvẹ sam đầu ai ꞌva báu ꞌlứm, báu ꞌlứm ꞌnọng đa. Cám đảy ꞌnhính ꞌmuôn chaư eng ꞌmứng ꞌcợn đảy, hăng chôm ꞌnhính ơ. Ơ, khắp ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc ꞌva ai ơi ꞌnớ. Sao ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌva ꞌmá ꞌpọ ꞌchu cáu cắp é pay khen ꞌtẹ ꞌnọng. ꞌNọng. Chăn pay khen ꞌnọng. Cái cặp đúng mặt ꞌquá đâu kìa. Có cho sao? Say phua ta ꞌchu ꞌmá em ới ꞌhụ ꞌva đảy ꞌchu cáu ꞌcọ ꞌváng ꞌcọ đảy ꞌcợn ꞌnớ. ꞌMá say tông ꞌpá ꞌnọng đa, ꞌchí say tông ꞌpá ꞌnọng đảy, ꞌcốn chăn ới ꞌnọng. ꞌPi ꞌnọng ới, bình luận ꞌvạy phía dưới ăn xin đâu. ꞌNọng Thảo Nguyên ꞌnị ꞌchí pay ꞌchoi ai Seng à, ꞌchí hảư ꞌmặc ai Seng à, hoặc ꞌchí hảư ꞌmặc phua. Thế là ꞌpi ꞌnọng coi bình luận ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ới, ꞌchí hảư ꞌmặc phua ꞌnớ. Rồi, chào chờ rồi. ꞌPi ꞌnọng ới, lăng ký ꞌvạy đen ꞌnớ, ꞌchí hảư sửa đa video ꞌnớ, video ꞌnớ. Quan trọng ꞌnớ, quan trọng. Đa phua cắp ꞌchu hên ꞌnớ. Phua cắp ꞌchu ꞌchí pay ꞌtáng đảy khay ꞌnớ. ꞌVáng ꞌpọ đảy ꞌcọ ꞌváng ꞌpọ đảy ꞌnớ. ꞌChí pay ꞌtáng phua đé, đa báu ꞌnhắng ꞌchí ꞌváng ꞌchu cáu ai Seng. ꞌChí pay ꞌchoi ai Seng đé, ꞌchí ꞌváng phua khay ꞌchí, chắc ꞌchí hảư chả sứ Thảo Nguyên ꞌnị ꞌcọ. Hăng ngắm da hên ꞌpi ꞌnọng ới, sắn ꞌva ꞌnớ. Khay ꞌcọ báu ꞌchí ngắm ha ai dú ꞌquá khay ꞌcọ. ꞌNọng ꞌcọ tô ới, ꞌmá ai ꞌphắng ꞌnọng, bái pên tai ai Seng ꞌnớ. Bái báu pay ꞌnớ. Bái pên tai phua ai Seng ꞌphắng ꞌnớ. Ơ, đúng ꞌnớ, pên tai phua đó. Ai Seng ꞌnị ꞌva hảư ai ꞌphắng ꞌnị. Ơ, bái pên tai phua ꞌtố ꞌsịn ꞌnị. Seng ꞌmặc ai đé, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí đảy ta đảy. Đảy ꞌchu chăn ới ꞌnọng. Seng ꞌmặc ổ, pên ꞌchu ꞌnọng đa, ꞌcọ ꞌchí đảy ta đảy đảy, ꞌva ai ꞌhệt ꞌva chaư đi, ꞌcọ ꞌnọng ꞌmí ꞌphướng lai bản, đảy ai đảy ꞌnọng. ꞌNọng ꞌva báu ꞌchí ꞌhại, ꞌchí quay đảy ai, ꞌlụk ꞌnọng ꞌmặc ai ꞌnớ báu ꞌchí quay ꞌchí san. Ba xin đảy ꞌquan ai ới. Ơ, xin tẻ ai ơi ꞌnớ. Ôi, báu ꞌchí ngăn ꞌchí chả, báu ꞌchí tả, tắm sung ba xin đảy ꞌquan ai ới. Ôi, ꞌpi ơi, ꞌlụk ꞌnọng ꞌmặc ai ꞌnọng ꞌva báu ꞌcọ tể. Săng ai ngăn ꞌcọ đé, ꞌpá nẳng ai ꞌcốn ꞌhại đé, ꞌquan ai ới. Ai ơi, chaư ꞌhua chaư đi, ꞌthọ ꞌnọng ꞌmí ꞌphướng lai bản. Ê, hảư ꞌcốn khổ, ꞌcốn ꞌhại ꞌcọ bản, quảng ꞌmá dăm, ê đảy ꞌnớ, ꞌchu chăn ới ꞌnớ. Chả, phút đa đảy khay. Khăn ꞌnớ ꞌpi bản, ꞌdệt ꞌláo ꞌphung khăn ꞌpi ꞌnọng ới, sóng ta là ꞌpi ꞌnọng ꞌdệt ꞌláo ꞌphung. Nên là ꞌdệt bản khăn khay ꞌnớ, khay. Khay ꞌnớ ai đé. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Chào. Xin hả?